Fakaalofa lahi atu, hanei ha tautolu a tau vala tala tutupu ke lata mo e puli pō nei. Pehē ai e Ekepule Motu ko e Lilifu ko Terry Coe, kua lata e Palemia ke fakaoti haana gahua. Talahau e ia haana a manatu nei ke he Fono Ekepule he faahi tapu kua mole, ke fakatutala ai e pepa fatifatiaga tupe he Fakatufono. Pehē ai a Coe kua lata e Palemia ke fakaoti haana gahua, mo e ke fakahoko ai e tā viliaga lahi he motu ke fifili ai e falu a tagata foou ki loto he Fono Ekepule. Kua taofi ai he Fakatonu Fono haana vagahau mo e fakamanatu age e Fakatonu Fono ke he Lilifu ko Coe, ke fakamahino haana tau manatu ke he fakatutalaaga ke he pepa fatifatiaga tupe. Pehē ai a Coe, nākai ko e folafolaaga ke he pepa tupe fa mahani ki ai e fakamatalaaga mai he Lilifu Palemia ko e Ikipule he Tupe. Ka e ko e tau manatu fakakite ni he Palemia ke he tau koloa he Fakatufono, kua malona mo e tau tagata ne nākai totogi ha lautolu a tau tukuhau. Pehē ai a Terry Coe, ko e Ikipule ke he Tupe foki a ia ke he tau tau kua mole, kua lata e fakamatalaaga he Ikipule Tupe ke fakamahino ke he tau amanakiaga gahua ke he faahi fakaako tama, faahi malolō tino, faahi leveki mo e puipuiaga he mafola mo e tau mena kua mahuiga ke he tau momoui tagata, tuga ne fa mahani ki ai ke he tau puhala fakamoleaga he tau tupe he kautū. Nākai hoko atu e Palemia ke he fonoaga ka e fakamatala ai he Ikipule ko Billy Talagi haana a fakamatalaaga. Hūhū atu ai e faahi fakapuloa ke he Palemia, ko e fai manatu fakakite nakai a ia ke he tau manatu he Lilifu ko Terry Coe. Pehē e Palemia nākai fai toha a ia ke he tau manatu ha Terry Coe. Kua fai magaaho foki he nākai kitia ai e Palemia ke he tau toloaga fa mahani tali mai he liu mai a ia he tau levekiaga ke he tau ekekafo he motu ko Niu Silani he mahina ha Apelila he tau nei. Kua fakakite ai e tau manatu tupetupe he ulu faiaoga he aoga tokoluga ha Niue, ha ko e tau hokotaki kua kitia ai e falu a tau fanau aoga kua inu kava ai, ka e tui tau taute taha he aoga ke he tau magaaho ka hili ai e aoga. Pihia e tau manatu he ulu faiaoga ko Charles Ioane, ne fakakite e ia ke he tā meli hila ke he tau matua mo e haana tau manatu tupetupe ke he tau mahani nei he tau fanau aoga. Pehē a ia, ko e tau mahani nei kua lata ke mailoga he tau mamatua mo e fai tauteaga ki ai. Ko e tau mena kua lata ke akonaki he tau mamatua ha lautolu a tau fanau. Pehē foki e ulu faiaoga, kua kitia foki e ia kua nākai hagahaga mitaki e tau mahani he tau fanau, ka o atu ai foki ke he aoga, mo e kua tupetupe ai foki e aoga ke he tau mahani ia. Pehē a ia, to muitua ni e aoga ke he ha lautolu a tau matafakatufono, mo e to nākai liu tua e tau fifiliaga, kaeke kua nākai mailoga he tau fanau ke muitua ke he tau fakatufono he aoga. Kua iloa ai foki mai he faahi fakaako tama, nākai fai komiti aoga e aoga tokoluga he tau magaaho nei, ka e ko e tau amanakiaga gahua he faahi fakaako tama ke liu onoono ke he tuaga he tau komiti aoga he tau magaaho i mua. Kua pehē foki e ulu fakatonu he faahi fakaako tama ko Birtha Togahai, kua omoi e ia e tau manatu tupetupe he ulu faiaoga mo e ole atu ke he tau fanau mo e tau mamatua, ke mailoga e tau mahani he tau fanau aoga, ke muitua ke he tau fakatufono he aoga. Kua tā atu ai e Ekepule Motu ko Terry Coe e Lilifu Fakatonu Fono ke he fakafiliaga. Pehē ai a Coe, kua tā atu e ia e tohi ole haana ke he fakafiliaga ha Niue, ke fakafili ai he iki fakafili, kua tonu nakai e Fakatonu Fono he Fono Ekepule ke taofi e tau hūhū mo e tau kupu pulega haana. Pehē ai e Lilifu ko Terry Coe, kua nākai maeke a ia ke taute e haana gahua, ko e gutu vagahau he tau tagata, mua atu ke he faahi totoko atu ke he fakatufono, ha kua loga e haana tau hūhū mo e tau kupu pulega kua taofi ai he Fakatonu Fono. Pehē a Coe, ko e hafa e tau hūhū haana kua nākai logona ai he tau tagata mo e tupetupe ai a ia, ha ko e tau manatu he tau tagata nei kua puhala atu ki a ia ki loto he Fono Ekepule he motu. Pehē foki a ia, kua mahino mai ke he tohi fakaholoaga fono he Fono Ekepule kua lata e tau tagata kua gahoa ki loto he fono ke foaki age e tau magaaho ke logona ha lautolu a tau manatu. Pehē foki e Lilifu ko Terry Coe, kua amanaki foki e falu a tau Lilifu Ekepule totoko atu ke tuku atu ha lautolu a tau tohi ke he fakafiliaga ka moua mai ai e manatu he iki fakafili ke he haana tohi ole. Kua fakamooli foki he Fakatonu Fono ko e Lilifu ko Togiavalu Pihigia, kua moua ai e ia e tohi mai he faahi fakafili, ti ko e kakano ia kua nākai maeke a ia ke fakakite manatu hagaao ia ke he fekau nei. Ko Esther Pavihi, mai BCN News. Kua mau ai e pepa fakatokaaga gahua fakalatalata ke lata mo e puipuiaga he matakavi ko Huvalu, ne gahua ki ai e tau maaga ko Hakupu mo Liku. Ko e pepa nei kua gahua ki ai e Matakau Tumuaki Fonua ke Uluulu, mo e tau maaga ne ua, tau faahi gahua fakatufono, mo e lagomatai ki ai e tā pulotu mai fafo ko Brent Tegler. Pete ni kua mau e vala fakamua nei ke he tohi fakatokaaga gahua, ka e to gahua agaia ni e tau maaga ne ua, mo e tau faahi gahua ke liu hakahaka, ke moua ai e pepa kua auloa ki ai a lautolu. Kua amanaki ai ke fakamaopoopo e tau gahua nei ka liu mai e pulotu ko Brent Tegler. Ua e faahi tapu kua mole ne fakakite manatu ai e pulotu nei, ha kua nākai tokologa e tau tagata he tau maaga ne ua, ne kua o atu ai ke he tau fonoaga fakamua, ka e kua tokologa kua o atu ai ke he tau fono fakahiku, ati maeke ai ke auloa ke he tohi fakatoka gahua nei. Kua fiafia foki a ia ke he tau kupu pulega kua tohia ai ki loto he pepa nei, tuga e tau puhala fakapuloa, mo e tau puhala ke matutaki ai mo e tau tagata ke mailoga mo e iloa e tau amaamanakiaga ke he matagahua nei. Pehē a ia, ko e mena ia, kua mahuiga lahi e tau fakatutalaaga mo e tau fakaakoaga, ko e falu he tau kupu pulega kua mahuiga lahi ke he pepa fakatokaaga gahua nei. Pena ha tautolu a tau vala tala tutupu ke lata mo e puli pō nei, ato liu ke feleveia, pō Tuloto, nonofo ā mo e monuina.